قلات مغلزئی میں 26 اگست کے سیلابی ریلے نے سینکڑوں گھروں کو تہس نہس کر دیا۔ 2 مہینے گزر گئے مگر سیلاب متاثرین کی مشکلات کم نہ ہو سکے۔ سیلاب متاثرین حکومتی اور عوامی نمائندوں کی جانب سے اعلان کردہ 5، 5 لاکھ اور دیگر امداد کے منتظر۔ سیلاب متاثرین تاحال کھلے آسمان تلے بیٹھنے پر مجبور۔ سر جی، 26 اگست آ داڑے سیلاب نا دیر بسک نے۔ ننا اراتے دا خنس صفائے ہستی آ مٹائفینے، داسہ بنیاد آتا تپنہ کہ ننا بنیاد آک ہراڑے اسرے۔ اور رہینگا سوال داڑے بس، اور آغا عرفان بسک، بی بی روبینہ عرفان بسک کہ بھائی 2.5، 2.5 لاکھ روپے ایتنہ نمے۔ اور استا کننگ ٹی افک، بس نن ہندادے خنسہ تینٹ قرض کننگ ٹی ان اپنی مدد آپ۔ نے آ دوئی تورنہ 5 روپیہ ہلینہ، ایلم آن تو 10 روپیہ ہلینہ، بس ہنداڑے کرینہ، نن تینا کاریم ءِ تینٹ چلیفنگ ٹی ان۔ گورنمنٹ بسک، بھاز آک بسر، اعلان کریر لیکن ہچ اف۔ آغا عرفان آس بسر لیکن خاص داسکان ہچ اف۔ بس آغا عرفان آن ہندا گزارش ءِ کہ مطلب ہندا یخ بننگ ٹی ءِ، برائے مہربانی کہ ہمو اخس نا کہ اعلان کرینے، اسہ اسہ کمرہ تفیر، چار دیوالی اس، ہنداخہ ننا چناک مسکین آک رہینگر، دا یخ ٹی معصوم آک خوار مریرہ۔ بس۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائی، دا ننا مغلزئی ءِ، داڑا سیلاب بس، کل خنار، کل ارار، کل نظارہ کریر۔ ڈی سی صاحب بس داڑے تقریر و نعرہ کرے کہ نن نم کہ جی دن کینہ، دن کینہ۔ آغا عرفان صاحب بس 2.5، 2.5 لکھ نا اعلان کرے۔ میر کبیر محمد شہی بس داڑے اعلان کرے، لیکن نن کہ کس کروکو اف۔ اور مغلزئی ہپسہ، مغلزئی نا پنا پین جاگہ پیسہ ہلیرہ، کنیرہ، پین جاگہ فنڈ آتے دننگو تننگو۔ سیلاب مغلزئی ءِ درینے، لیکن آباد پین جاگہ غاک مننگ۔ نن کہ لہٰذا ہچ متنے، نئے ننے بسر، نئے ارار، نئے خنار، بس ہمو ٹائم ٹی ننے مچہ خوش کریر، بقایا کہ ہچ اس اف، نئے نن کہ، اور ننے نئے ارار، نئے سنبھالار۔ اینو اسکا داسہ ہم نن تینا دیہاڑی اٹ، محنت اٹ، تینا اراتے ٹی تینٹ کاریم کننگ اٹ۔ بیمار اراتے ٹی بھاز تموک ارے، ہر کس نا چنکو چنکو چنا ءُ، یخ ءِ، نہ گیس ءِ، نہ پاٹ ءِ، نہ بجلی ءِ، نہ سسٹم ءِ، خوراک ننا ہم ہندنو، داسہ اسہ ٹینٹ تسنو ننے، ٹینٹ ٹی کس ئنا گزارہ مننگ کپک۔ دا بسر دا وزٹ کریرک، تینا وزٹ آتے کریر ہنان، داسہ اراتو کم از کم مننگ ٹی ءِ۔ دا کرے نہ بننگ ٹی ءُ، نہ ہرنگ ٹی ءُ، لکھار ہنان، صرف ننے مطمئن کریرک۔ رات کو سردی کی وجہ سے بچے، بوڑھے سب مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ سیلاب متاثرین نے وش نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ قلات میں مختلف این جی اوز سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے کام کر رہے ہیں، لیکن متاثرین کے نام پر جو فنڈنگ ہو رہی ہے، وہ بھی من پسند افراد اپنے رشتہ داروں میں بانٹے جا رہے ہیں۔ کیمرہ مین یاسر زہری کے ساتھ امجد سلامی، وش نیوز، قلات۔